Azul merra i yimannayen-nneɣ d tmannayin iɛezzan, inelmaden d tnelmadin iɛezzan. Didun aselmad Saɛid Hlali deg tinmel n Idris Amezwaru, tamehla n Rrbaṭ. Ad nesmed tiwuriwin-nneɣ iqqen s uselmed n tutlayt tamaziɣt deg uswir wis sin n uselmed amenzu. Ḍfurat didneɣ merra, imannayen d tmannayin iɛezzan, tiremt-ad nna tetter ad kʷen-tɛawen afad ad tremsem i tɣawsiwin iqqen s tutlayt tamaziɣt. Yamsi, raḍadim, zaḍadim, zman-ik tlit, ifassen-ik ay lliɣ, ak-useɣ ad tasit. Aḍaḍ melleɣ, aḍaḍ melleɣ, mani tlit, giɣ tiwisit, may terrat, ula may tenčit. Aḍaḍ rḥu, ya aḍaḍ rḥu, mani tlit, nekkan am Mass Iḍudan, ad tili titalwit.